ግብረ ሕማማት ዘሰኑይ። ወንጌል ዘማርቆስ። ወበሳኒታ ወፂኦ እምቢታንያ ርኅበ። ወርእየ በለሰ እምርሑቅ ወባቲ ቆጽል ወሖረ ኀቤሃ ይርአይ እመቦ ዘይረክብ ፍሬ በውስቴታ ወበጺሖ ኀቤሃ አልቦ ዘረከበ ዘእንበለ ቆጽል ባሕቲቱ እስመ ኢኮነ ጊዜሁ ለበለስ። ወአውሥአ ወይቤላ ለዓለም አልቦ ዘይበልዕ ፍሬ እምኔኪ እንከ ወሰምዕዎ አርዳኢሁ። ወበጽሐ ኢየሩሳሌም ወቦአ ቤተ መቅደስ ወአኀዘ ይስድድ እለ ይሠይጡ ወይሣየጡ በቤተ መቅደስ ወገፍትአ ማእዳቲሆሙ ለመወልጣን ወመናብርቲሆሙ ለእለ ይሠይጡ ርግበ። ወከልአ አልቦ ዘያኀልፍ ንዋየ እንተ ምኵራብ። ወመሀሮሙ ወይቤሎሙ አኮኑ ጽሑፍ ዘይብል ቤትየሰ ቤተ ጸሎት ይሰመይ ለኵሉ አሕዛብ ወአንትሙሰ ረሰይክምዎ በአተ ፈያት። ወሰምዕዎ ሊቃነ ካህናት ወጸሐፍት ወኀሠሡ እንተ ኀበ ይቀትልዎ ወፈርህዎ እስመ ኵሉ ሕዝብ ያነክርዎ ምህሮቶ። ወእምከመ መስየ ይወፅእ አፍአ እምሀገር። ወበግብአቶሙ በነግህ ረከብዋ ለይእቲ በለስ ይብስተ እምሥርዋ። ወተዘከረ ጴጥሮስ ወይቤሎ ሊቅ ነያ እንታክቲ በለስ እንተ ረገምከ የብሰት። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ሃይማኖተ እግዚአብሔር ርከቡ። አማን እብለክሙ ለእመ ትብልዎ ለዝ ደብር ተንሥእ ወተወረው ውስተ ባሕር ወኢናፈቅሙ በልብክሙ ወተአመንክሙ ከመ ዘነበብክሙ ይከውን ወትረክቡ። ወበእንተ ዝንቱ እብለክሙ ኵሎ ዘጸለይክሙ ወዘሰአልክሙ እንዘ ትትአመኑ ከመ ትረክቡ ወይከውነክሙ። ወሶበሂ ትጼልዩ ኅድጉ ለቢጽክሙ ዘተሐየስክምዎ ከመ ይኅድግ ለክሙ አቡክሙ ዘበሰማያት አበሳክሙ። ወእመሰ አንትሙ ኢኀደግሙ አቡክሙኒ ሰማያዊ ኢየኀድግ ለክሙ አበሳክሙ። ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። ምንባብ ድኅረ ወንጌል ነግሀ በዕለተ ሰኑይ እምግብረ ሕማማት ቅድስት ስብሐት ዘይደሉ። በቀዳሚ ገብረ እግዚአብሔር ሰማየ ወምድረ ወአሰርገዎሙ ከመዝ በመንፈሰ አፉሁ ወከደነ ጽልመተ ወአምጽአ ብርሃነ ወፈለጦሙ በአስማት ሐዲሳን ወሰመዮ ለብርሃን ከመ ውእቱ መዓልት ወሰመዮ ለጽልመት ከመ ውእቱ ሌሊት። በውእቱ ዕለት ፈጠረ እልክተ በከመ ጥበቡ ወዕመቀ አእምሮቱ። ወበዳግምኒ ፈጠረ እግዚአብሔር ምድረ ወአጽንዓ መልዕልተ ማይ። ወበሣልስት አጽንዓ እግዚአብሔር ማየ ላዕላዊተ ወሰመያ ሰማየ። ፀሐየ ወወርኀ ወከዋክብተ ፈጠረ እግዚአብሔር በዕለት ራብዒት። ተሐዋስያነ ወአራዊተ ወአዕዋፈ ወዓሣተ ዐበይተ ወእንስሳ ሐቅል በዕለተ ሐሙስ። ትዝምደ ዕፀው ወአዝርዕተ ሐቅል ወሐመልማለ ዘርእ ዘይፈሪ ፍሬ በዕለተ ሠሉስ ፈጠረ። በዕለተ ሰዱስ ፈጠረ እግዚአብሔር እንስሳ ዐባየ አዳምሃ ቀዳማየ ብእሴ ወረዳኢቶ እንተ ተነሥአት እምሥጋሁ ተባዕተ ወአንስተ ገብሮሙ። በከመ ሥርዓተ እልክቱ ኀደጎሙ ይኩኑ መኳንንተ ላዕለ ምግባራቲሁ ዘፈጠሮሙ ወአዕረፈ በዕለት ሳብዕት ወባቲ ፈጸመ ኩሎ ግብሮ ወባረካ እግዚአብሔር አምላክ። ዛቲ ሥርዓት መሠረት ይእቲ ለኩሎሙ እለ የኀድሩ ውስተ የብስ። ንሰብሖ ወናልዕል ስሞ እስመ ውእቱ ገብረ ለነ ምሕረተ። ክርስቶስ መድኃኒነ መጽአ ወሐመ ወበሕማማቲሁ አድኃነነ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ድርሳን ዘቅዱስ ወብፁዕ ዮሐንስ አፈወርቅ ዘይትነበብ በዕለተ ሰኑይ ነግሀ። በረከተ አምላኩ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ነዋ ሰማዕነ ይእዜኒ ከመ እለ ይትሜሰሉ በኦም ዘዕሩቅ እምፀዊረ ፍሬያት ይወርድ ላዕሌሆሙ መቅሠፍት ዐቢይ እምእግዚአብሔር ወመድምም እምእለ ይኔጽሩ። እፎኬ ንሕነ ኦ አኀው ኢንጠናቀቅ ለዐቂበ ነገራተ ሥርዓትነ ወኢንሌቡ በተዓቅቦ ጽኑዕ ፍካሬ ቃላት ዘተነበ ላዕሌነ ወንትጋደል በአስተናጽሖ ምድረ አልባቢነ እምነ ሦክ ዘየሐንቅ ወመሥገርት ዘያማስን ወንዕቀባ በልቡና እምነ አራዊት ወአዕዋፍ ወኀለፍተ ፍኖት ከመ ንፍረይ ፍሬ ንጹሐ ወንደሎ ለፍግዓ ዘውስተ ገነት። እስመ እለ ሰምዕዎ እምቅድሜነ ሶበ ኢተወክፍዎ በጥብዓት ወድቁ እምርስቶሙ ወተዐቅፉ በጽልመተ ሕሊናሆሙ ወስሕቱ እምፍኖተ ርትዕ ወተሐንቁ በፍቅረ ፍትወት ወትፍግዕት ወዐቈሮሙ ቅንዓት ወተእኅዙ በኀሢሠ ሢመታት ወወድቁ ውስተ ማዕምቅት እኪት። ንስማዕኬ ይእዜኒ በከመ ይነግር መጽሐፍ አምላካዊ አስተንትኖ ፈጣሬ ኩሉ ለዘመደ እጓለ እመሕያው ከመ ዘያስተነትን ለንጉሥ ጊዜ ምጽአቱ ውስተ ሀገር። እስመ እለ ይሔልዩ በአምኃ ወያስተዳልዉ በምጽንሐት ክቡራት ያቀድሙ እምቅድመ ምጽአቱ ኀቤሃ በአንጽፎ ምንባራት ወበጥብሐተ እንስሳ ወአስተዳልዎ መባልዕት ወቅድሐተ መስቴ ወኩሎ ጽጌያተ ወፍሬያተ ከመ ሶበ ቦአ ንጉሥ ውስተ ሀገሮሙ ይረክብ ኩሎ ድልወ ዘከመ ይፈቅድ በቅሩብ ወይትፌጋዕ በፍሥሐ ወበሐሤት ለኩላ ይእቲ ሥርዓት ሠናይት። ወከማሁኬ ገብረ እግዚአ ኩሉ ጽድቅ ሶበ ሐለየ ይፍጥሮ ለአዳም ቀዳማዊ አዘዘ ቅድመ ወአርአየ ዘሀሎ እምኀበ ኢሀሎ በኂሩት ዘኢይትከሃል ልዕልና ረኪቦቱ ወለፍጻሜ ፍድፍድናሁ ወብዝኀ ሣህሉ ወጽንዐ ሠናይቱ ወዕዘዘ ሀብቱ ወዕበየ ፍቅሩ ለእጓለ እመሕያው። ወበእንተዝ ሐነጸ ቤተ ስርግወ በዘዘዚአሁ ሠናያት ወርሱይ በዘዘዚአሁ ክብራት ወፈጠረ ሎቱ ለየብስ ምድረ ወለሰማይ ጠፈረ ወአሰርገዎ ለውእቱ ቤት በብርሃናት ዘያጸድሉ ወላህይ ዘያንጸበርቅ በከመ ፀሐይ ወወርኅ ወከዋክብት በውላጤ ራእያት ወአሠንዮ ላህያት ወአውፅአ እምድር ሠርጻተ። ወጽጌያተ ወመብቁላተ ወእንስሳ ወሰራሪተ ወዘይድሕክ ወዘእንበለዝ እምኵሉ ዘይትፈቶ ለእጓለ እመሕያው። ወሶበ አሠነየ አስተናብሮ ማኅደር ሠናይ ወአስተጣእጥኦ ወፈጸመ እምኵሉ ተድላ ውእተ ጊዜ ይቤ ንግበር ሰብአ በአርአያነ ወበአምሳሊነ ከመ ይሥልጥ ወከመ ይኩን ሥልጣኑ ላዕለ ኵሉ ዘገበርነ። ትሬእዩኑ እፎ ነበረ እግዚአ ኵሉ ፍጥረት ሰቡዐ መዋዕለ እንዘ ያስተዴሉ አምኃ ለገብሩ? ርኢክሙኑ ኦ አኀውየ ዕበየ ዝንቱ አስተንትኖ? ነጸርክሙኑ ካዕበ ዕበየ ዝንቱ ምሳሕ? ሰማዕክሙኑ እፎ ኀለየ በበአሐዱ አሐዱ እምኵሉ ዘዘዚአሁ መባልዕተ ወዘዘዚአሁ መስቴ ወኍልቈ አግብርት ወአእማት ወፍግዓ ወተድላ? ወፈከራ ለሊሁ በአስተአድሞ በብሂሎቱ ወርእየ እግዚአብሔር ከመ ሠናይ ውእቱ። ለበውክሙኑ ዘይቤ ንግበር ሰብአ በአርአያነ ወበአምሳሊነ ከመ ይሥልጥ ላዕለ ዓሣተ ባሕር ወአዕዋፈ ሰማይ ወአራዊተ ገዳም? ርኢክሙኑ ከመ እግዚእ በአርአያሁ ዘይሥዕል ገብሮ ወይገብር ከመዝ ለገብሩ? ወእፎኑ ይደሉ ለነ ከመ ንኩን ዘልፈ ንነጽር ኀበ እሉ ሠናያት በዐይነ ልብነ እንዘ ነአኵት እማዕምቀ ኅሊናነ ወንሴብሕ ለዘአሠነየ ለዘመድነ ወንትቀነይ ለዘጸገወነ ዘመጠነዝ ክብረ ከመ ኢንኩን ከመ እሉ ዐላውያን እለ ጸንሖሙ ከመ ያውፅእ ሥርዎሙ ወይነ ወአውፅአ ሦከ። ስማዕኬ ዘይብል ልዑል እንዘ ይወቅሦሙ ወይዜከር ዕልወቶሙ ወይፌክር እከየ ምግባሮሙ ሶበ ይቤ ተከለ ሎሙ ጸቈነ ወሐነጸ ውስቴቱ ጥቅመ ወምክያደ ወመጠዎሙ ለእለ ይትጌበሩ ዘውእቶሙ አይሁድ ወተሰፈወ ይፍረይ ወይነ ወፈረየ አሥዋከ። ወይቤ እስመ አውፅአ ፍሬ እኩየ እነሥት ጸቈኖ ወአአትት ጥቅሞ ወእሬስዮ ሕብልያ ወኢይተርፍ ለወይንየ ዘይጌምዶ ወአበቍል ውስቴቱ ሦከ ጸበርት ወእኤዝዝ ደመና ከመ ኢያውርድ ላዕሌሁ ዝናመ። ይደልወነኬ ይእዜኒ ንትገበር ዐጸደ ወይን ዘተውህበ ለነ ሠናየ ወንርሐቅ እምትካዝ ዘየኀልፍ ወኢንትአኀዝ በአፍቅሮ ሢመታት በከመ ተእኅዙ እሉ ሕሡማን ወዖራ አዕይንተ ኅሊናሆሙ ወጸልመ ብርሃነ አልባቢሆሙ ወወድቁ እምጾታ ኅሩያን። አላ ንትጋደልኬ ወትረ ከመ ንቅረብ ኀበ እግዚእነ በምሒረ ነዳያን አኀዊነ ወንትመየጥ ኀበ ጽኑሳን ከመ ንትባላሕ በምሕረቱ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘሎቱ ስብሐት። ወለእመ ኮነ ውስተ ኀሢሠ ሢመታት ንበጽሕ ውስተ ሞት። ኦ ፍቁራንየ ንጕየይ እምአፍቅሮ ሢመት ከመ ንረስ መንግሥተ ዘኢይበሊ በኀበ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘሎቱ ስብሐት ክብር ወዕበይ ይደሉ ለዓለመ ዓለም አሜን።